ଆଜି ଆମେ ଡେ 3 ତକ୍ ଯେନ୍ଟା ପହଞ୍ଚିଛୁଁ, ଆଉ ଆମେ ଡେ 1ର ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ଯଦି କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରି ସାରିଛନ୍, ତ କମେଣ୍ଟରେ ଜରୁର ବତଉନ୍। ଆଉ ଡେ 2ର ଯଦି ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ବି କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରି ସାରିଛନ୍, ତ କମେଣ୍ଟରେ ଜରୁର ବତଉନ୍। ଆର୍ ଆଜି ଆମେ ଡେ 3ରେ ଯେନ୍ଟା ଆମେ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ନେମା, ଆଜି ଆମେ ଶିଖ୍ମା ଆମର୍ ଅବଜର୍ଭେସନ୍ ପାୱାର୍କେ କେନ୍ତା କରି ଆମେ ବଢ଼ାମା। ତ ଏନ୍ତା କାଏଁ କାଏଁ ମେଥଡ଼ ଆମେ ୟୁଜ୍ କଲେ ଯେନ୍ଟାକି ଆମର୍ ଅବଜର୍ଭେସନ୍ ପାୱାର ଇମ୍ପ୍ରୁଭମେଣ୍ଟ ହେବା। ଅବଜର୍ଭେସନ୍ ପାୱାର ଯେତେବେଲେ ଆମର୍ ଇମ୍ପ୍ରୁଭମେଣ୍ଟ ହେବା, ଆମର୍ ମେମୋରି ବି ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଇମ୍ପ୍ରୁଭମେଣ୍ଟ ହେବା ଆଉ ପ୍ରୋଗ୍ରେସ୍ ହେବା। ଯେନ୍ମାନଙ୍କର ଅବଜର୍ଭେସନ୍ ପାୱାର ବହୁତ କମ୍ ଥିସି, ସେମାନେ କେନ୍ସି ବି ଜିନିଷ୍କେ ୟାଦ୍ ରଖି ନାଇଁ ପାରନ୍ ଆଉ ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ଭୁଲି ଯାଏସନ୍। ଚାଲୁନ୍, ଆଜି ଆମେ ଶିଖ୍ମା, ଇ ଭିଡ଼ିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟାକି ଆମର୍ ଅବଜର୍ଭେସନ୍ ପାୱାରକେ ଆମେ କେନ୍ତା କରି ବଢ଼ାମା। ନମ୍ବର 1 ଟେକ୍ନିକ୍ ହେଲା, କେନ୍ସି ବି ଜିନିଷ୍କେ ଆଁଖିରେ ଦେଖିକରି ୟାଦ୍ ରଖୁନ୍। ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍, ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍କେ ପହଲା ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ବି ଆପଣ ବସିଛନ୍, ପହଲା ଆସପାସ ଦେଖୁନ୍ ଆଉ ସେଇ ଜିନିଷ୍କେ ୟାଦ୍ ରଖୁନ୍। ଆଁଖି ବନ୍ଦ କରିକରି ସେ ଜିନିଷ୍କେ ୟାଦ୍ କରୁନ୍ ଆଉ ଦେଖୁନ୍। ଏଣ୍ଡ ନମ୍ବର 2, କେନ୍ସି ବି ଜିନିଷ୍କେ ଯେତେବେଲେ ପହଲା ଦେଖୁନ୍, ଭଲସେ ପହଲା ଅବଜର୍ଭେସନ୍ କରୁନ୍, 1 ମିନିଟ୍, 2 ମିନିଟ୍, 3 ମିନିଟ୍ ତକ୍ ଅବଜର୍ଭେସନ୍ କରୁନ୍। ଆର୍ ଅବଜର୍ଭେସନ୍ କରି ସାରଲା ପରେ ସେ ଜିନିଷ୍କେ କଳ୍ପନା କରୁନ୍ ଆଉ ଭିଜୁଆଲାଇଜେସନ୍ କରୁନ୍। ଇ ଟେକ୍ନିକ୍ ୟୁଜ୍ କରିପାରବେ, ନା ତ ଆଉ ଗୁଟେ ଟେକ୍ନିକ୍ ୟୁଜ୍ କରିପାରବେ। ଆପଣଙ୍କର ଗୁଟେ ନର୍ମାଲ୍ ଗୁଟେ ଜାଗାରେ ବସୁନ୍ ଆର୍ ଆପଣଙ୍କର ଆଁଖି ସିଧା ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ପଏଣ୍ଟଟେ, ବିନ୍ଦୁଟେ କରୁନ୍ ଆଉ ସେହି ଜାଗାକେ ମିନିଟେ, 2 ମିନିଟ୍, 3 ମିନିଟ୍, 4 ମିନିଟ୍ ତକ୍, ଯେତେବେଲେ ତକ୍ ଆଁଖିରୁ ପାନି ନାଇଁ ବାହାରିବାର, ଗୁଟେ ହିଁ ଜାଗାକେ ଦେଖୁନ୍, ଓନ୍ଲି ଗୁଟେ ହିଁ ଜାଗାକେ। ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍, ଇ ଟାଇପ୍ର। ଓକେ, ଆଁଖି ମିଟକା ମାରବାର୍ ନାଇଁନ। ଆଉ ଏନ୍ତେ ଗୁଟେ ତ ହିସାବରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଫୋକସ୍ କରବାକେ ପଡ଼ବା ଇ ଟାଇପ୍ର ଟେକ୍ନିକ୍। ଏଣ୍ଡ ପହଲା କାଣା ଯେ ଆଁଖିରେ ଦେଖିକରି ୟାଦ୍ କରୁନ୍। ଆର୍ ନମ୍ବର 2 ହେଲା, କେନ୍ସି ବି ଜାଗାକେ ଅବଜର୍ଭେସନ୍ କରୁନ୍। ଆଉ ନମ୍ବର 3 ଟେକ୍ନିକ୍, ଯେନ୍ଟାକି ଆପଣ ଯେ ଜାଗାରେ ବି ଅଛନ୍, ସେ ରୁମ୍ରେ ଏନ୍ତା କିଛି 10ଟା ଜିନିଷ୍କେ ଦେଖୁନ୍। ଅବଜେକ୍ଟ ହେଇପାରେ, ୱାଚ୍ ହେଇପାରେ, ବଲ୍, ଫ୍ୟାନ୍, କୁଲର୍ ହେଇପାରେ, ଏସି ହେଇପାରେ, ଏଣ୍ଡ ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲ ଫୋନ୍ ହେଇପାରେ, ଏନ୍ତି 10ଟା ଅବଜର୍ଭେସନ୍ କରୁନ୍। ଆର୍ ସେ ଯେନ୍ 10ଟା ଦେଖିଲେ, ସେ 10ଟାକେ ସିରିୟଲି ଆଁଖି ବନ୍ଦ କରିକରି ତାହାକେ ୟାଦ୍ କରୁନ୍, ଅବଜର୍ଭେସନ୍ କରୁନ୍ ଆଉ ୟାଦ୍ କରୁନ୍। ଆର୍ ତାପରେ ଫିର୍ ନାଇଁ ଦେଖିକରି ଯେନ୍ ଯେନ୍ 10ଟା ଆପଣ ୱାର୍ଡ଼ ସେ ରୁମ୍ ଭିତରେ ଦେଖିଲେ, ତାହାକେ ଲେଖବାର୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁନ୍। ଦେଖିବେ, ଆପଣଙ୍କର ଇଜିଲି ଆପଣଙ୍କର ମାଇଣ୍ଡରେ ଅବଜର୍ଭେସନ୍ ପାୱାର ଇମ୍ପ୍ରୁଭମେଣ୍ଟ ହେଇଯାଇଥିବା ଆଉ ଇଜିଲି 10ଟା ୱାର୍ଡ଼କେ ଆପଣ ଇଜିଲି ମନେ ବି ରଖିପାରବେ। ଇ ଟେକ୍ନିକ୍କେ ୟୁଜ୍ କରୁନ୍। ଆଉ ଆଜିର୍ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ଇଟା, ଯଦି ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରି ସାରଲେ କମେଣ୍ଟରେ ଜରୁର କରିକରି ବତଉନ୍, ଆପଣ କାଣା କାଣା 10ଟା ୱାର୍ଡ଼ ୟାଦ୍ କଲେ ଯେ ଅବଜର୍ଭେସନ୍ କଲେ, ସେ 10ଟା ୱାର୍ଡ଼କେ ଲେଖିକରି କରୁନ୍। ଆଉ ନେକ୍ସଟ ଡେର ଭିଡ଼ିଓକେ ନାଇଁ ଭୁଲୁନ୍। ଆଉ myself Achyutananda Behera, by profession is a mind trainer and memory coach। ଆଉ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଇ ଭିଡ଼ିଓ ପସନ୍ଦ ଲାଗଲା, ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍, ଆଉ ଇ ଭିଡ଼ିଓକେ ଆପଣଙ୍କର ଫ୍ରେଣ୍ଡ ସାଙ୍ଗେ ଜରୁର ସେୟାର କରୁନ୍। Thank you so much. ନମସ୍କାର।